Tane. Coy. Lelo de, mai ce'es pegawai PLN bo. Nggo tae da, meteran dite kurang daya ko co'o ga. Kali kat apa, gampang itu. Gelang, laku kat panden ga. Ngo emi tuku agu paku musi ga. Kali kat apa, gampang itu. Eh, gelang koe. Mana tan? Ho'o tuku agu paku ga. Iya, pande kat le hau ga. Gereng no'o e, gereng sekoe. Aman ho'o ga. Kome sangge cok kat TV, salon, magic, dispenser. Pokoknya sangge cok kat, ai poli tambah dayan laku apa ga, meteran e. Mana tane? Coy. Lelo de, mai ce'es pegawai PLN bo.